बहू बदल दे राम, साधु याद करेंगे। बहू बदल दे राम, साधु याद करेंगे। बना दे बिगड़े काम, साधु याद करेंगे। बना दे बिगड़े काम, साधु याद करेंगे। बहू बदल दे राम, साधु याद करेंगे। बना दे बिगड़े काम, साधु याद करेंगे। मने दवा दे छोटी साली, गोल गोल मुंह बटवे से आली। मने दवा दे छोटी साली, गोल गोल मुंह बटवे से आली। मोटी मोटी आंख कटीली, देख के हो जा लांगड़ ढीली। एक बार मिला दे राम, साधु याद करेंगे। ओम नमो बहु बदल दे स्वाहा। ओम नमो बहु बदल दे स्वाहा। पार्वती। हाँ महाराज। पार्वती। हाँ महाराज। यो के हो रहा है? के हो रहा है? मेरा सिंहासन डोलन लाग रहा है। हाँ महाराज, बहुत तगड़ा हिल्लण आ रहा है। तो तू न्यू करे, कस के पकड़ के बैठ जा। क्यों महाराज? अरे क्यों के, जै तले ढै पड़ी तो रांडा उल्टी नहीं देगा। ओम नमो बहू बदल दे स्वाहा। ओम नमो बहू बदल दे स्वाहा। ओम नमो बहू बदल दे स्वाहा। महाराज, यो तो आपका बहुत तगड़ा भगत सै। अर न्यू करो, धरती पे चालो, इसने दर्शन दो और इसकी मनोकामना पूरी करो। रै बोळी, क्यूँ बिघन कै हाथ लावै है? हरियाणे का बिगड़या ओड़ रांडा सै, के बेरा के कह देगा। के कह देगा? ओम नमो बहू दिवा दे स्वाहा। ब्रह्मा भी ले रहा सुथरी, तू भी ले रहा सुथरी, आहा। आँख खोल भाई भगत। भगत, आँख खोलो। रे मोडे, अच्छी काची बहू ले रहा है। ले सुन ले तेरे भणोई की, मैं के कहूँ था रे। ओहो, साच्चे शिवजी महाराज और पार्वती आगे। हे भगवान, हे भगवान, मैं आपके के पकड़ूं, पाँव पकड़ूं, हाथ पकड़ूं, ठोडी पकड़ूं? हाँ भाई भगत, क्या कष्ट है? हे भगवान, के कष्ट है? हमने इसे के खोटे कर्म कर राखे थे, तने यो टोके बरगा जुगाड़ म्हारे भेज दिया। जुकर हरियाणा के मिस्त्री टोका बना करें, टायर क्याहें के, इंजन क्याहें का, अर उसमें न्यूए नहीं बेरा सवारी कित बैठै, ड्राइवर कित बैठै। क्या चाहो है भाई भगत, ये बात बता। महाराज, मेरी बात सुन ले, मैं नू चाहूँ हूँ, कै तो या मेरी बहू बदल दे, नहीं मैं तेरी छाती में टक्कर मार के मर जाऊंगा। और मेरी बात सुन ले महाराज। सुना दे भाई भगत। ले सुन ले महाराज। बदल दे, बदल दे, इस मोटड़ी के बदले में छोटी साली बदल दे। अरे लागदार, लोग तो लोह के बदले में नून बदल दें हैं, तू बहू के बदले में बहू नहीं बदल सकता? बहू बदल दे राम, साधु याद करेंगे। बहू बदल दे राम, साधु याद करेंगे। बना दे बिगड़े काम, साधु याद करेंगे। बना दे बिगड़े काम, साधु याद करेंगे। बहू बदल दे राम, साधु याद करेंगे। बना दे बिगड़े काम, साधु याद करेंगे। मने दवा दे छोटी साली, गोल गोल मुंह बटवे से आली। मने दवा दे छोटी साली, गोल गोल मुंह बटवे से आली। मोटी मोटी आंख कटीली, देख के हो जा लांगड़ ढीली। एक बार मिला दे राम, साधु याद करेंगे। एक बार मिला दे राम, साधु याद करेंगे। बहू बदल दे राम, साधु याद करेंगे। बना दे बिगड़े काम, साधु याद करेंगे। अरे जुल्मी, तन्नै मेरी गेल्यां इसा धोखा नहीं करणा था। तू आपणा आपा देख, कितनी सुथरी बहू ले रह्या है। हमने के इसे काळे चाब राखे थे, तन्नै हाथी के बच्चे तै ही घूंघट उढ़ा दिया। इस मोटी ते पिंड छुटा दे, खोद मार कुएं में धका दे। इस मोटी ते पिंड छुटा दे, खोद मार कुएं में धका दे। डाकण भरेगी मुंह ते भराड़ी, ना ले जांदा कोई कबाड़ी। हरदम रहे जुकाम, साधु याद करेंगे। हरदम रहे जुकाम, साधु याद करेंगे। बहू बदले राम, साधु याद करेंगे। बना दे बिगड़े काम, साधु याद करेंगे। राम मेरे सिंह रांडे का रांडा, छोटी साली पे बाजे डांडा। राम मेरे सिंह रांडे का रांडा, छोटी साली पे बाजे डांडा। मोटी डिगरी जा सुख ते सोऊं, साली ने मैं आप बढ़ूं। कर दे मोटा स्यान, साधु याद करेंगे। कर दे मोटा स्यान, साधु याद करेंगे। बहू बदल दे राम, साधु याद करेंगे। बना दे बिगड़े काम, साधु याद करेंगे। बहू बदल दे राम, साधु याद करेंगे। बना दे बिगड़े काम, साधु रांड का बाजे है गला भाई, दिखे मेरी बेटी क्यूकर पड़ी है, जणू फौजिया चूनो सिणक के गेर राख्या सै। किमे मन्नै कहै था? ना, राम राम राम, तने के मैं किमे कह सकूं हूँ? बीज मरणे। हाँ। 4 दिन होगे गाम में बिजली आए, अर देखे घर में एक मुट्ठी चून की भी कोना। फिर मैं के करूं? मैं के करूं? तू तो हांड फिर कै नै अपणा पेट भर ले सै, इब मैं के खां? तू उबले ओड़ बैंगन खा ले। आ बोळी, जै तेरा इतना मोटा मैं होंदा ना, 2-4 साल तो बिना खाए काट जांदा। रहण दे, रोटियां नै माड़ी सी वार होते किसा ए बांदरी किसा मुंह बना ले सै। अर देखे सुन। हाँ। सत्तू की बहू उलाहणा लेकै आई थी। हाँ, के कहै थी? न्यू कह रही थी, अपने खसम नै समझा लिए। के बात है, मन्नै उसकी दवात फोड़ दी? तने कुछ ना कुछ तो करया होगा। नो नो नो, कुछ भी नहीं। वा ईख में जाड़े पाड़ै थी अर मैं गंडा पाड़न गया था। वा नू बोली, आ उठुआइए। वो कहीं पाछे में पकड़ना चाहता था। अर ना मने घणी वार लाई, अपने गंडे पाड़े अर खेत तै बाहर। जाण दे, लोगां के ईखां में तै गंडे ना पाड़या कर तू। के बात? के बात? कोए तेरी सारंगी सी तोड़ देगा। मोटड़ी, तू एक काम कर ले ने। के? ल्या तने जोहड़ पे मूंधी गेर आऊं। क्यों? क्यों के, लुगाई कुर्ते धोए जाएंगी। घणी बकवाद मतना मारै तू। के बात है? जा चून पिसा ल्या चाक्की पै तै। अच्छा, जाऊं हूँ भी। अर तावळा आइए। तौळा आऊंगा। ओए मर गया रे, ओए रे मर गया रे। अरे क्या होया बल्लू? अरे किसा टसकै है? के टसके हांडै है, ऑपरेशन सा करवाए। अरे न्यू क्यों कर रहे हैं? अरे बात के, राममेहर। हाँ। वो परसों अपने गाम में बाजीगर तमाशा दिखाण कोनी आ रहे थे? अच्छा, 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 वो बांस पे चढ़ के तमाशा दिखावां थे। हाँ। हैं। वो देख कै तमाशा। हैं। और जाके घर अपनी लुगाई ने लाग गया तमाशा दिखाने। उनकी रीस करन लाग गया। उनकी गाड़ी टिटिया के लगा भाई। बांस पे चढ़ गया। हाँ, और वा लुगाई भतेरी नाटी बेचारी। फिर के होया? मान्या ए कोनी, लाग गया तमाशा दिखाने, साबत पोरी बैठ गई। ओहो, चाक्की पे तो भाई पूरी भीड़ लाग रही है। अरे सभी इतने आड़े क्यों करा रहे हैं? देख ले भी भाई राममेहर, बात न्यू सै राममेहर। हाँ। कदे कल भी बाढ़ आ जे, न्यू सोचा कई दिन का कट्ठा ए पिसवा ल्यां। फेर तो एक काम और करियो। के रे? कई दिन का कट्ठा है, जंगल पाणी जाया हो। लगदर चून के कट्टे ने ठाओगे, बाळकां ने संभाळोगे। एक एक जना 20-20 ले रहया है। क्यों भाई, म्हारे बाळकां ने तेरी प्योद पाड़ ली। अरे टेके, साची बताइए, कै बाळक सैं तेरे? भाई, छह तो छोरे हैं। अच्छा। और चार छोरी सै। हाँ। और पांच मर लिए भाई। हाँ रे लगदर, कदे तेरे घर में ऑपरेशन करनिए नहीं आए? आए थे भाई। फिर? अरे फेर के, स्कूल समझ के उल्टे चले गए। ओहो, अरे तो कोनी पार पड़े, ले भाई चाल्या, हाँ। अरे सेठ। कुण सा भाई, राम मेहर? हाँ। आजा। अरे जलेबी ले रहे हैं के? जलेबी खूब भतेरी, गर्मा गर्म तारी। ले भी नौकर, दाने के बदले में तोल दे। दाने के बदले में तोल दूं? हाँ। तू मन्ने बोळा ला रहा के? क्यों? पाछे सीख बालां ही मूंगफली बेच्या नहीं करदा। अरे राम मेहर, के मोल ले है? के ले हाँ काकी? चून के टोटे में जलेबी खाइए हैं। अरे हमने भी खवा दिया कर कदे बे। हाँ काकी, तेरी के जलेबी खान की उम्र रह रही सै। क्यों रे, मेरे के हो रहा है? इब तो तेरी नोचला हवा लेण लागी। अरे राम मेहर। हाँ। अरे किसा धोरे धोरे जान लाग रहा है मेरे यार। अरे आया मास्टर, मास्टर राम राम भाई। हाँ, राम राम, आजा भाई, राम मेहर आजा। के आ मेरे यार, तू छुट्टी आले दिन भी नहीं टिकदा रे, कदे तो मतलब आराम कर लिया कर। लगदर तो आज भी बाळक पढ़ाण लग रहा है मतलब। अरे के करां? अरे राम मेहर, तू जाणै है, महंगाई कितनी हो रही है। हाँ, महंगाई खूब हो रही है भाई, तो टैक्स भी लाग गए। ट्यूशन तो करणी ए पड़े है। हाँ, ट्यूशन कर भाई। फेर न्यू है, मैं चाल्या। अरे के बात, तू डटै भी गा? ना, तू ट्यूशन कर, मैं चाल्या मेरे यार। अरे कोई बात नहीं मेरे यार। भाई, दो एक सवाल रह रहे, न करवा द्यूँ। अच्छा, करवा दे भाई। अच्छा भाई बच्चों, सवाल लिखो। एक औरत एक काम को 4 दिन में करती है। अच्छा जी। चार औरत उस काम को कितने दिन में करेंगी? काम पूंजड़ करेंगी, बैठ के बतलावेंगी। ए मेरे यार, तू चुप रहो, चुप रहो। चुप रहूंगा मैं तो, चिंता ना करे। अगला सवाल लिखो रे। यो रह रहा, लिखवाओ। जी। बस एक सवाल और रह रहा है। काट लो बाळकों, काट लो। लिखवा दो जी दूसरा भी। एक साड़ी की कीमत है 100 रुपए। अच्छा जी। एक औरत ने ली चार साड़ी, दुकानदार को कितने पैसे मिले? मैं बताऊं जी? हाँ, तू बता दे भाई। 320 रुपये। हट, 320 क्यूकर मिले? के बात जी, साड़ी गैल 20-20 रुपये तो तुड़वावै नहीं गी वा। एक बात सै मास्टर, छोरा स्याणा भाई। अरे कित के स्याणे, जा रे, ताई ना, छुट्टी। ना, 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 ताई, थाम और जाओ रे, तू डट जा रे छोरे। असरे, उरे बेटे। हाँ जी। हाँ, तू डट जा भाई। बताऊं भाई मास्टर, एक बात सुन ले ध्यान तै। के? रात ने तेरा बाबू आया था मेरे सुपने में। मेरा बाबू तेरे सुपने में? हाँ, कमाल है यार, आ नहीं सकता? अरे मेरा बाबू ने तो मरे ने कितने दिन हो लिए। अरे फिर मरा होया आया था, बेरा के कह्या था? के कह्या था भाई? न्यू कह्या था, यो मास्टर ने कह दिए, मेरे छोरे ने पास कर देगा। इसने पास कर दूंगा? हाँ। क्यों गोली दे है मन्ने तू? मेरा बापू मेरे सपने में भी आया था, राम मेहर। तेरे सपने में भी आया था? हाँ। और न्यू क्यूकर मास्टर, तन्ने के कह्या था? और न्यू कह था, यो छोरा फेल होणी। हाँ। इसने पास ना कर दिए। एक बात सै भाई मास्टर। वा कौन सी? तेरा बाबू सै पक्का साला। क्यूकर रे? क्यूकर के, तन्ने किमे कह गया और मन्ने किमे कह गया। अरे राम मेहर, हाँ। एक बात बता मेरे यार, हाँ, तू। बोल। तू इसकी इतनी मेर क्यां की ले है? यो मेरी साली का छोरा है। और सुना भाई मास्टर, कमाई धमाई किसी क चल रही है? अरे राम मेहर, हाँ। कमाई धमाई की सुन ले। हाँ। जै टाटा बिरला आले सारी फैक्ट्री मन्ने दे दें नी, हाँ। तो उनतै घणे कमा सकूं हूँ। न्यू क्यूकर रे? अरे ठाली टैम में ट्यूशन नहीं करांगे। वेंगड़ी चूड़ी, वेंगड़ी चूड़ी। ए रे चूड़ियां आले, अरे चूड़ियां आले, आइए भाई। हाँ बहन जी, किस तै पहराणी थी चूड़ी? मन्ने पहरा दे भाई। तन्ने? क्यों भाई, क्या बात है? तू चूड़ियां की बात करे, तेरे नाप की तो हथकड़ी भी कोनी मिले। अरे के ले रहा है? के कर रहा है, तन्ने तो लठ मारया मेरी गठड़ी पे। अरे के ले रहा है? भाई एक और मार दे, कुछ नहीं ले रह्या। थाजा टोकरी नहीं, यो काम भी कर दियुंगा। तेरा सुसरा म्हारी लुगाई नै डांट मारे, हम तो चाहे सौ बार मारां, क्यूं भागवान है। हाँ? तू भी त्यार बैठी रहे। एक बात कहूँ? हाँ बोल। आज तो तू मने घणाए अच्छा लागे से। ओए। न्यू ना बोल। मेरी एक बात नै मान ले। हाँ, के, बोल? ले सुन ले। ले सुना दे। कहूँ जोड़ के हाथ पिया जी, मान लिए मेरी बात, टूम मेरी गड़वाइए। महंगा हो रहा खात टेम पर, होई नहीं बरसात, जिकर मत ना ठाइए। वो कहूँ जोड़ के हाथ पिया जी, मान लिए मेरी बात, टूम मेरी गड़वाइए। महंगा हो रहा खात टेम पर, होई नहीं बरसात, जिकर मत ना ठाइए। कभी जोत कोन्या रे, सपरे का मेरा ब्योत कोन्या, सुंडी होरी बाड़ी में। चोखे पीस ला दे पिया, दिल्ली ते मंगा दे पिया, सुथरी लागू साड़ी में। बुगी कभी जोत कोन्या रे, सपरे का मेरा ब्योत कोन्या, सुंडी होरी बाड़ी में। तेरी तरस से नार कदे ना लाया, हार सिंगार डूब के मर जाइए। महंगा हो रहा खात टेम पर, होई नहीं बरसात, जेकर मत ना ठाइए। मास्टरनी के बूट देख के, पटवारन का सूट देख के, बाकी ना मेरे गात में। हाँ, इब के भट्ठे दो लाऊंगा रे, घर ने पक्का करवाऊंगा, मोरे होरे छात में। मास्टरनी के बूट देख के, पटवारन का सूट देख के, बाकी ना मेरे गात में। हाँ, इब के भट्ठे दो लाऊंगा, घर ने पक्का करवाऊंगा, मोरे होरे छात में। ना करे बहुत प्यार तेरी ते, जिंदगी से बेकार न्यू है धक्के खाइए। महंगा हो रहा खात टेम पर, होई नहीं बरसात, जेकर मत ना ठाइए। राम सिंह मेरा ख्याल कर ले, बहू की संभाल कर ले, देख मेरे कन्नी हो। हाथ पोछ के काम चला ले रे, इज्जत की दो रोटी खा ले, घुटन खातर पानी हो। राम सिंह मेरा ख्याल कर ले, बहू की संभाल कर ले, देख मेरे कन्नी हो। हाथ पोछ के काम चला ले, इज्जत की दो रोटी खा ले, घुटन खातर पानी हो। तू, तू देसा बदमाश लाग रहा, कद की करण बकवास, बहू सुथरी चाहिए। महंगा हो रहा खात टेम पर, होई नहीं बरसात, जेकर मत ना ठाइए। ओ कहूँ जोड़ के हाथ पिया जी, मान लिए मेरी बात, टूम मेरी घड़वाइए। महंगा हो रहा खात टेम पे, होई नहीं बरसात, जेकर मत ना ठाइए। अरे आइए, आइए साडू, भोत घणे दिन में फेट्या रे। अरे फेटे तो कई दिन में, फेर तू न्यू बता, अक साडू क्यूकर होए रे? ना तो एक गाम में ब्याह राखे, ना एक घर में। आपां साडू होए बहुआं कानी ते। देख न्यू बता, तेरली बहू ते अर मेरली बहू ते भूंडी इस गाम में और लुगाई सै? ना भाई। फेर हो गए ना साडू। हाँ, एक बात समझ रहा मेरे। हाँ। तेरली बहू का तो हमने ठेका सीम राख्या, चाहे 10 मण नाज घाल ले। अर तेरली की नास देखी है? किसी से रे? इसी है जणू म्हास मोरी तुड़ा के भाज रही है। अच्छा, न्यू बता, के कमा रहा है? अरे, के कमा रहा भाई? जींद में थ्री व्हीलर चलाया करता, वो बेच दिया। क्यों रे? क्योंकि जींद में पुलिस आले घणे हो गए। पुलिस आले घणे हो गए, के मतलब? मतलब के सवारी कम बैठ्या करदी और पुलिसिये घणे। फेर भाड़ा नहीं दिया करदे? भाड़ा? अरे बोले, उतर के न्यू चाल पड़्या करदे, जाणो इनका मेरी छोरी ब्याह राखी है। इब के करणा चाहवे है तू? इब? हाँ। मेरा इसा जी करे है, हाँ। जाणू किसे गाड़ी पर ड्राइवर लाग जा। हाँ, हाँ, यू काम ना कर लिए। क्यों रे? जमा रंडी बर्गा काम है। ओ बेटे, ओ बेटे, आगी समझ में। के रे? एक काम कर लियूं, हाँ। मैं ले के लोन है, हाँ। और गांव में परचून की दुकान कर लियूं। हाँ, या ठीक है। मान ले तने दुकान कर ली, मैं सौदा लेण आ गया। अरे, अरे मेरे। हाँ। हाँ, आइए भाई, आइए। हाँ रे, तन्नै तो दुकान कर ली साडू, किमे सपरे-सपरा ले रह्या है? हाँ, सपरे-सपरा भतेरा भाई। फेर पी ले। ए मेरे यार, तेरी मजाक करनी याद नहीं आती। बोल कौन सा सपरा द्यूं? तो न्यू कर, बाड़ी के छह सपरे दे दे। ले भाई, 2000 के हो गए। भाई पीसे तेरे पुचावांगे। कोई बात नहीं पीसे आली, मेरे यार। अच्छा इब न्यू है। हाँ। तेरा माल भी बिक गया। बिक गया भाई। अर तेरी दिहाड़ी भी चोखी बन गई। बन गई। तू इब न्यू कर, 10 एक दिन का बिचा दे के मेरे धोरे पीसे मांगण आ। अरे राम मेरे साथ क्या करो? आहो भाई आजा। अरे बालको, ल्याइयो थारे काके खातिर दूध रे। ना दूध-दाध की रहने दे मेरे यार, मैं तो किमे काम सा आया था। आहो आहो मैं समझ गया, पीसा बदले आया होगा। भाई न्यू कर, 10 एक दिन और थम जा। अरे। हाँ। इब के करूं? मन्नै तो और भी सामान ल्याणा था। तो न्यू कर इब, इब 10 दिन की बजाय मेरी 15 दिन ती बाट देख के फेर आ। अरे राम मेरे साथ क्या करो? अरे कुणसा है? भीतर ना बड़िए, कुत्ती पाड़ लेगी। अरे भाई मैं था। अच्छा तू था। भाई के करूं, 5-6 दिन हो गए, मैं तो जमा करड़ा उलझ रहा था, फुर्सत नहीं लगी। न्यू है, तड़के सांझ नै तेरे पीसे घरां पहुंच जाएंगे भाई। पहुंच जाएंगे, कोई बात नहीं भाई, सांझ ने जरूर पहुंचा दिए। मन्नै परसूं ने किस्त भरनी है। अच्छा, परसूं लोन की किस्त भरनी है? हाँ, किस्त भरनी है भाई। अच्छा तो न्यू करे। हाँ। तड़के सांझ ने मेरी बाट देख सारे काम छोड़ के ने। अच्छा, तू आंदा तो होगा। तने आधी रात ती मेरी बाट देखी। देखी भाई। ना रोटी खाई। ना कोनी खाई। ना सोया। नहीं सोया। उन्हें आख्या अगले दिन तड़के ने फेर आ। अरे लागदा रे, तू आया ही नहीं, मन्नै तो इब किस्त भरनी थी। फेर भर दे। हाँ भाई, तेरी 2000 रुपोली देणी होंगी, हम के गाम छोड़ के जावां सां? लगदारी सा काम कर रहा, जा दे देंगे होंगे जिब। अरे मैं भी के करूं रे? ईब न्यू है। हाँ। तेरा सारा खून जल गया, तो न्यू कर ईब मने गाल दे। अरे राम मेहर। हाँ। सुन दे भाई। हाँ। चाहे तो मेरे पीसे दे दे, नहीं मेरे सामने बांस दूंगा। अरे। हाँ। मेरे ससुरे, गाल दे। अरे मारे क्यों? गाल दे। अरे मारे क्यों? अरे मारे। अरे मारे क्यों? अरे मारे क्यों रे तू? गाल दे बे। मारे क्यों है रे? अरे, तू तो सच्चे पिट गया रे। जा छोड़ दे, मैं नी करता दुकान है। और के करेगा? अपणा खेती ए कर लूंगा। अरे खेती ए करेगा, और के शेर ए बनावेगा? मखा सुणे सै के? हाँ बोल, के कहेगी? तू मने म्हारे घरां नहीं फिटा ल्यावे, कई दिन होगे। मैं तेरा जमाए खागड़ सा टपाया हूँ तो। अरे राम मेहर। हाँ। तू इसका खागड़ सा टपावा, इतणा एक काम कर ले ना। के रे? तू इस पर लोन ले ले। हैं? और किस्तें ना भरिए। हैं? इन्हें बैंक आले आप ठा ले जाएंगे। अरे अपना रास्ता नाप तो, इसा बटड़ा कोल्हू का पिंडा होने। करके देख ले हिम्मत, मेरे जाए पाछे इतरिया रोवेगा, जणू कोल्हू पाटे पाछे कुत्ते रोया करे। जाण दे माधुरी दीक्षित, तेरे बिना किते नहीं है पाटदा मेरा। या तो तेरे बाबू की इसी तिसी होगी, दिखाई तो थी तेरी छोटी बेबे, अर ब्याह दी तू। मेरी बेबे बजाड़ बात है तेरी। ले भगवान कसम मोटली, मने वा बहुत अच्छी लागे है। लागे क्यों ना अच्छी, मेरी बेबे का तो चांद सा लिकड़ रहा से। अर या तेरी घटा सी उठ री। देखे, सुणे से, मेरी बेबे बरगी सुथरी तै इस गांव में एक भी छोरी कोन्या, बाता हाथ लाए तै मैली हो से। रो ना जिक्र छेड़े, मेरे गात में सरनाटा सा उठे से। मेरी बात सुण, जब मैं पाछे सीक थारे घरां गया था ने, जमा चाला हो गया। के चाला हो गया? ले सुन ले। सुना दे। तने एक बात कह दूं? कह दे। डर लगे है। क्यों? इसा के कर आया? ना, बस छोटी ही गलती होई, माड़ी इतनी के। गलती कर आया? ना, घणी बड़ी कोनी करी। हाँ। सुन तो ले, मेरी बात तो सुन। सुना दे। गलती भी के मैंने ले, फिर तू सुन तो। तो सुना दे पहलां। ले सुन। सुना। मन्ने तेरी बेबे भड़ोली। क्यूकर? मन्ने तेरी बेबे भड़ोली। क्यूकर? हाय राम चूसण की दे के गोली। हाय राम चूसण की दे के गोली। मन्ने तेरी बेबे भड़ोली। मन्ने तेरी बेबे भड़ोली। हाय राम चूसण की दे के गोली। हाय राम चूसण की दे के गोली। बनी। के बनी? वा करके हंगाई मेरे धोरे आई, न्यू बोली, "हो जीजा खुआ दे मिठाई।" हाँ, राण दे हलवाई। मैं नाट्या बतेरा, दिल डाट्या बतेरा, मने के था बेरा चढ़ी करड़ाई। न्यू क्यूकर? उसने मुंधी मारी मेरी खटोली। अच्छा, फेर क्या होया? हाय राम, चूसण की दे दी गोली। हाय राम, चूसण की दे दी गोली। वो बोली, "लड़ूंगी तेरे ते भिड़ूंगी, तू खाली क्यों आया हो, केड़े ना ल्याया?" ठीक कह रही थी। कुंजड़ ठीक कह रही थी। क्यों? चितरी आले मांगे थी। मैं बोल्या, "तू टिक जा परेसी ने, हट जा रे बैरन, तने मैं कसूता फसाया। केतरी भट्ठी पकड़वा दी। बताऊं के कर दिया? के कर दिया? वा होगी खड़ी करके न झोली। अच्छा। वा होगी खड़ी करके न झोली। के बोली? हाय राम, चूसण की दे दे गोली। हाय राम, चूसण की दे दे गोली। फिर वा आके के बोली? के बोली? न्यू फुल टोरे में। अच्छा। जमा फुल टोरे में, थाणेदार तै फालतू टोरा था उसका। फिर सही। बेरा के बोली आगे? के बोली? मैं कॉलेज की छोरी घणी सू चटोरी, मने गोली दे दे ना मारूं लठोरी। फिर तू के बोल्या? मैं के बोल्या? हाँ। ले सुन ले। सुना दे। मैं देसी सू छोरा घणा काले हो रहा रे, डर जागी जे तू देखा जू लठोरा। आए भाई रोए के, तने या के कही? क्यों, उसने भी तो करे थी मेरे गेले। फिर? उसने मेरी जूती लकोली। फिर तन्ने के दिया? हाय राम, चूसण की दे दी गोली। हाय राम, चूसण की दे दी गोली। और एक बात बताऊं तने? के? ले भाई भगवान कसम। अच्छा। मेरा जमा भी खोट नहीं। अच्छा, रहने दे। बताऊं? हाँ। इस राम मेर के संग में रंग थी वा रंग में रे सूबल धाकी करा घना तंग में। फिर तो तू सही कोन्या। हाँ? हाँ। तने या के कही? देख ले। मैं सुए नहीं। अरे, तू अगली ते सुने। सुना अगली, सुना। हाँ, पक्का मलंग मैं, वा गोदी पलंग में, तू ही बता के करूं इसे ढंग में। फिर के होया? फिर कुछ भी नहीं, बस अगले दिन तो बात बिगड़ गई। क्यों कर बिगड़ी? अगले दिन वा कुछ भी ना बोली। तने छोड़ी ए कोना बोलण जोगी। हाय राम, चूसण की लेगी गोली। हाय राम, चूसण की लेगी गोली। मन्ने तेरी बेबे भड़ोली, मन्ने तेरी बेबे भड़ोली। हाय राम, चूसण की दे के गोली। हाय राम, चूसण की दे के गोली। अरे, के कह दे रहा मेरे? आ तने ससुराड़ घुमा ल्याऊं। ससुराड़? हाँ रे, आपां के कदे नाटे रे? अर मैं के कदे ले गया रे? अरे डाटिए, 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 मेटाडोर आळे। अरे भाई, बात सुनिए, डाटिए, डाटिए, डाटिए मेरा बीरा। अरे भाई साहब, तौळ करके बैठ ले भाई, पाछे टैक्स आळे लाग रहे हैं। हाँ, चल भागवान, सेठ जैसी चढ़ ले। भाई साहब! हाँ। अरे या बहन जी भी तेरी गेल्यां है के? भाई, भाण जी होगी तेरी, मेरी तो बहू सै। भाई साहब! हाँ। हाथ जुड़वा ले, इसने मैं नी ले जाऊंगा। क्यों रे? क्यों के? लगदार, मेरे तो टायर जमा ए कमजोर सैं। अर फेर मैं क्या करूं? अरे तू न्यू करिए। हाँ। पाछे लोडिंग टेम्पू आवे सै, इसने उसमें धर ल्याइए। हाँ भाई, इसने बैठा के लोडिंग टेम्पू में थारे घरां तार दूं तो? अरे म्हारे घरां के करेगा? तम सारे भाई इकट्ठे होके पहुंची बंधवा लियो। और फिर साले, एक बार पाछे पीलिया लेके आ जाइयो। अरे ड्राइवर, रोकिए एक बार, ल्या इसकी गेल एक बार तोड़ ए कर ल्यां। अरे तू मेरे लोहा तो ला के देख। के कर लेगा? मेरे साला, मारूंगा लठ, न्यू कूदेगा जणू डी पे रेफरी कूदे है। क्यों माथा मारे सै? आजा, मोटर आगी। रै, ओ भाई मैडम आळे, न्यू करिए, इसने अगली खिड़की में को ल्या। के बात है? के बात के? लगदार, मोटर नै उलाळू करेगा? मेरे बटे मेरी बहू ने देख देख जळे हैं, अब आई घर खुआ। फिर तो एक कोड़ा रोज का दिखाई देंदी होगी। हाँ भाई, और कोई रह गया ना? लो भाई, टिकट ले ले। ओ कैलेंडर! हो, आगे मेरा बागड़ी बैठा सै, वो लेगा टिकट। ए, कित सी बैठा है बागड़ी? आगे बैठ्या सै। आगे बैठ्या, आगे बैठ्या, हो भी का कौन सा है? ओ बागड़ी, ओ एक बार मुंह उरे नै फेरिए, तने देखण आळे आ रे सै। यो दांत पाड़ रह्या, आगे नै मर ले। आगे नै पड़छत्ती में बैठावेगा? हाँ भाई साहब, टिकट ले ले री। हाय रे हाय, कैलेंडर तेरी शक्ल देख रे, हाय, छे छे पीछे। अरे कैलेंडरा, अरे ओ कैलेंडरा, इधर तो देख। यू के छेड़ लिया रे मने? अरे टिकट तो ऊपर वाले ने भी नहीं दी। ऊपर आळे की किमें लागदी होगी, मैं कोनी छोड़ूं टिकट दिए बिना। हाँ रे, तू छोड़न की बात करे, मैं तेरी भी फाड़ दूं टिकट। तूने ले ली टिकट? हाँ, टिकट ले ली भाई मन्ने तो। अरे यो सामान सा धरे इसके तले बोरी में। अरे, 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 इसके हाथ मारा, सामान कै चोट लग जाएगी। सामान कै चोट लाग जाएगी? हाँ। इसकी टिकट ले ले तू। अरे, तू देसी माणस है। अरे, किमे तो लिहाज कर मेरा, मैं भी देसी, बता इसकी क्या टिकट लूंगा? घणी रिश्तेदारी काढण की जरूरत नहीं सै, सीधा होके टिकट ले ले। भाई, सामान जान की नहीं टिकट मानता बांधेगी। तो ले, दे दे भी टिकट, ले। हाँ, ले पकड़। अरे, एक बात सो बड़को, अरे, पीसे तो लाग लिए, लिकड़ ल्या बोरी तै बाहर। ले भाई, म्हारा भाड़ा और म्हारा अड्डा आ गया, हमने तार दे। ले, तौळे कूदो भाई। चल भागवान, हो ले आगे आगे। अरे, नन्ही आ गई रे। चलो, बड़ा। नमस्ते। नमस्ते, नन्ही आ गई। ओ, नन्ही आ गई। नन्ही आई। हे भगवान, जै या ए नन्ही है तो म्हारा तो खोज ए नहीं। आ गई हे नन्ही। आगी भाई। भाई, इब मैं वा नन्ही ना रह रही। कौन सी हे? जुण सी गंडे की पोरी बदले डांगर मोड़ा करती। ले फूफा, बैठक में बैठ जा, मैं घरां जाके दूध की कह आऊं। मैं था बटालिया बटेऊ। कौन सा था? के देऊं? वो के दे दे। के? बटालिया बटेऊ राम मेहर। जेर? इब्बे कोन्या गेरी। इब तई मैं बोच रहा। आज से ब्याही से माया से। हे भगवान, इस बूढ़े ने कौन समझावे? तू कुण सा सै रे? छोटली बहू का भाई सै? मैं सूं तेरी पोती का लोग। हाँ, मोग। हाँ भाई, गाम में के डकवावांगे? जीजा जी, राम राम। राम राम। राजी है तू? राजी सूं मैं ते। एक बात सै। के? बड़ी मटक मटक के चाले है, कुण सा घी खाया करे है? ते तू क्यों जळे सै मेरे मटकने पे? मैं न्यू पूछूं, कुण सा घी खाया करे? देसी घी। कती? कती प्योर देसी। पीगी मार ने। पर एक बात बता। हाँ। ए भाई रोई रांड के। हाँ। कंचनी के। हाँ। तू क्यों कर इतने इतने दिनां में आवे सै? मेरी बात सुन ले। हाँ, सुना दे। सच्चे, मेरा तो नाम ध्यान तै उतर गया। तेरा नाम के है? मेरा नाम सै फूलपति। फूलपति, अर तन्नै गाम में के कहैं हैं? फुलझड़ी। अर इस तेरली बेबे नै के कहैं हैं गाम में? बम्ब। बम्ब कह्या करदे? हाँ। और तेरी माँ नै? तोप। फिर तो सारा सौदा बजाण का ले रहे हो भई। अरै फुलझड़ी, तू न्यू कर, मेरे धोरै बैठ। तेरे धोरै बैठूं? हाँ। क्यां तै? क्यां तै के, इतने दिन में तो फेटे, हम बतलावांगे सुख-दुख की। सुख-दुख की? हाँ। कड़ै बतलावैगा? थारे घर की कूणां का तो तन्नै बेरा होगा। ले तो मेरी बात सुण। सुख दुख की आपा कित बतलावा। चाल। कित? अरै तू चाल। कित? चाल सोपे में लुक जावा। चाल सोपे में लुक जावा। सुख दुख की आपा कित बतलावा। चाल सोपे में लुक जावा। चाल सोपे में लुक जावा। बूढ़ा सवा पौड़ी में देखे उठण का खतरा। फिर मुश्किल आई जोरे हाथ में छूटण का खतरा। बूढ़ा सवा पौड़ी में देखे उठण का खतरा। फिर मुश्किल आई जोरे हाथ में छूटण का खतरा। तेरी शान देख मैं शर्मा गई। तन ढीठ करया धोरे आगी। ओ तेरी शान देख मैं शर्मा गई। तन ढीठ करया धोरे आगी। इबे इस बूढ़े ने कड़े हो पटावा। पटावा नहीं, टपावा। टपावा। चाल सोपे में लुक जावा। चाल सोपे में लुक जावा। नन्ही नन्ही बूंद पड़े मेरे जी सा आया से। फिर मेरे ख्याल में यो बूढ़ा तो छींटे ला रहा से। नन्ही बूंद पड़े मेरे जी सा आया से। फिर मेरे ख्याल में यो बूढ़ा तो छींटे ला रहा से। यो तो साथ साथ में खांसे से। हाय न्यू लागे जणू हंसे से। यो तो साथ साथ में खांसे से। मन न्यू लागे जणू हंसे से। आजा इसने हो छोड़े उठावा। फिर सोपे में बड़ जावा। फिर सोपे में बड़ जावा। जीजा जी मन तू भैया की लागे जी ते प्यारा। फिर तेरे बाबू ने डूब दिए न ते ब्योंत बने था मारा। जीजा जी मन तू भैया की लागे जी ते प्यारा। फिर तेरे बाबू ने डूब दिए न ते ब्योंत बने था मारा। मोटी काटा फुट पाना था। मेरे गल में यो झाड़ घलाना था। मोटी काटा फुट पाना था। मेरे गल में यो झाड़ घलाना था। इबे तू है बताओ रे, किसने फसावा? फुल्ले रंडे नै फंसा ले। न्यू कर। हाँ। साले सोपे में लुक जावा, साले सोपे में लुक जावा। बाबू की यारी थी देखे आए मेरे मन में। राम ऋषि को भेंट लिया करे दस पन्द्रह दिन में। फिर तू बाबू की यारी थी देखे आए मेरे मन में। तू कॉलेज के मैं आ जाना। मन गेट के ऊपर पा जाना। तू कॉलेज के मैं आ जाना। मन गेट के ऊपर पा जाना। तेरे, तेरे शहर में लाडू खावा। अर मन्नै वा तूड़ी आळे में बर्फी धर राखी हो ना, तेरा फूफा खाग्या। इब न्यू कर। हाँ। चाल सोपे में लुक जावां, चाल सोपे में लुक जावां। सुख दुख की आपा कित बतलावा। साले सोपे में लुक जावा, साले सोपे में लुक जावा, साले सोपे में लुक जावा, साले सोपे में लुक जावा। जीजा जी। हाँ। इब तू न्यू कर। हाँ। तू घरां चाल। अच्छा। तेरी साळे का मुँह भी दिखवा दूंगी। साळे का, जोणसी इब नया ब्याह होया, उसका? हाँ, वा छोटी आ रही है ना। हाँ। उसका मुँह दिखवा द्यूंगी तन्नै। वा उसका क्यूकर दिखवावैगी? वा तो घूंघट तो कोनी खोलै मेरे आगै। वा तेरे आगै घूंघट ना खोलै, पर। हाँ। एक काम करिए तू। के? मेरी माँ अर मेरी बाहण तो जा रही हैं पाणी लेण। अच्छा। और वा न्यू कह रही थी तेरी माँ पै जूम दिखवाऊंगी। अच्छा, अच्छा। पर तू एक काम करिए। हाँ। मेरी माँ आळे लत्ते पहर लिए। अच्छा, तेरी माँ आळी घाघरी पहर कै चुंदड़ी ओढ़ ल्यूं। हाँ, और उसकी जूम मंड जाइए देखण। मैं तो एक नी छोड़ूं। ले न्यू कर, तावळा सा पहर ले, तगाजा कर, तगाजा कर। फंसा तो दे मेरै। तू सेड़ दे नी, बांध, बांध। मैं ले। क्यूकर बड़ूं इसमें, दामण में? ओहो, ले नाड़ा मैं बांधूंगी। अरै यो तो टूट गया, थोड़ी ही बांध दे। ले, चुंदड़ी भी ओढ़ रे। वा तो आएगी, तो ले उढ़ा दे, सेड़ दे। ले, ले ओढ़, अर ले पीढ़ा ले अर बैठ जा। आ, तू भीतर भी गया, तू भीतर भी गया। हाँ। मैं तो गई भीतर। हे री फुलझड़ी की माँ। हाँ। ले म्हारी एक रोळ दिए सिर में। क्या करूं? जूम टोह दे। ले बैठ जा भई, तू म्हारे आगै बैठ जा। क्यूं भारे-भारे हैं हाथ लग गए तेरे तै? ये तो बड़ी बुरी लड़ रही हैं। हाय भाईरोए, यो के कर्या तन्नै? कर्या के, तेरी जूम देख दी। हमेशा खरीदिए मैना कैसेट, मैना कैसेट, मैना कैसेट। हरियाणवी संगीत की दुनिया में तहलका मचाने वाली एक ही कैसेट, जिसका नाम है मैना, मैना, मैना। जब भी खरीदें, अपने नजदीकी दुकानदार से मैना कैसेट ही खरीदें। मैना कैसेट आपको हरियाणवी संगीत का पूरा-पूरा मजा देती है। और हाँ, जब भी खरीदें, मैना कैसेट खरीदते वक्त कैसेट पर मैना कंपनी का ट्रेडमार्क जरूर देख लेवें, क्योंकि घटिया और डुप्लीकेट कैसेट आपके टेप रिकॉर्डर को तो खराब करती ही हैं और आपके संगीत का मजा भी करती हैं। इसलिए दोस्तो, बहनो और भाइयो, सावधान, नकली, घटिया और डुप्लीकेट कैसेटों से सावधान। हमेशा मैना कंपनी की ओरिजिनल टेप कैसेट ही खरीदें, जो आपको हरियाणवी संगीत का पूरा-पूरा मजा देती हैं।